Komi no. Okol dun no na? Okol dun no? No, okol dun? No gísa:ku bong, ku gísa:ku na mo. Okol dun no? Ngo sé okai sé. Rongya sé. Ko Rongya lo. Guwahati. Rongya. Kokro okol dun no? Kokro okolo du:song kinmang. No na kung kobor koi bila dang man no dém péna. Mobile lé ima bikal. Okol no na supak lukuto. Muincho Pasighat side lo. Ngo gíyé na nok dopé. Kapila? Langkuk lon gíyékuna nom. Koglo dam kaglo simo éné no na. Ngo du:ma né oko. Ngo du:ma, ngo du:ma, ngo tani sé pagol ka ngo. Du:bo to péna oko ko kru, papi. Ngo pagol ka:bo, ngo pagol ka:bo, mbidu ma ngo pagol ka:bo, ayo lo bidu ngo, ngo aru kun sok gíangkuma ngo jonom so. Jum ganggu mar ko mamu bulum du:mo to péna. No ma, no ma kuma bo na. Kuma bo. Kapila? Okay. Okaro run luksukuto. Nje Pasighat side so dung, oko émdang kinmang ngo. Okay. Agom tatkin tan min, dolo tatkin tan min na du:la, agom gubala gubala talle mal. No kapil talle mal no gísa:kun, ém ta man no kapil tatkin tan min na no, okar no segai ma posol no, ké gípak pana man no na. No abu kuri rai solu dan mar ber kasi ulam yang gubut kang, gupa yang gupa. No ké bulu ém lo ngo gísa:kun bimané no lukun no ko reke bim dor ké lu yang mulai no reke poso pana man bulu ngo. Nokké nan babu kamangané o. Hai. Abu ané kuri dano oko, mulo kaira émna luang no. Ngom mungé oka ina émna bora. Nok nan babu kamangané oko. Abu ané u berang kuri da okolo ngom aida émdan ngom, ngom mungé aima émdan pila ahok gítar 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 bona. No aiyé Birbol no, aiyé du:bola bong dé. Okolo sin oko ing du:mang ngo. Ngo kindag, ngo kindag nolu okol dui tupang, ngo kindag, ngo tok ngo gíyé yampo. Okol dun no, ngo kindag. No Pasighat do kama, no né ngom yayo. Ngo Guwahati hoké rok baru order ga é ngo. Okol dun ngo kumang. No kindang. No Guwahati do, ngo ukum gíangkuma, ngo rok ga gítar gítar no gíng gorok gíyé ngo. Oko kapéké gítar gítar gano kung kangko. Gíkuma apa ngo, gíkuma ngo, gíkuma ngo, gíkuma ngo. Oko du:bola ko ngo pé kai ngo punyi ko. Ngo lagi ngo kok lire ngo du:bola:ma ngo, atér ngo du:bola:ma ngo. No do ko Nok abu kuri dé, nok abu kuri dé son ngo gupang mulo abdal dia kabi émdakan. Ngo supak kin ngo kangkano ngo du:boyéku, ngo kangkano ngo gabu gíku kumol du:boyéku, sék lukun lumin dan ngo daire okai lo ligla lo ngo. Ko meeting ara sin lukun lumin ditai. No okra mara ké poso pona ngo kamané ngo, ngo gísa:kuma, no okra mara ké no ngo kangkano mara ké bujai bujai la ké lutula hon du:ngan no. No ho gísa:lang kom kara no. O ké gísa:rungku paman ngo supak rok ké. Gísa:rungku ko gépu poto ku ngo yé, okai nu yé ko mobile pa:mílo. Mobile pa:mílo no, ko no sim yé sé duita ko no bomtugél no kapil ngom merek ké mira ko yalla dun no na ai. Ngo pagol moru paman no supak. No ngom lubidang man. No ngom lubidang man. No ngom lubidang ma la ngo, no ngom lubidang ma. Tin no ami ko kurutang na mobile aima. No dokké okol dun luté, ngo ro:bé gíyé bong. Pasighat side do ngo dolu no takko ko baro gaon ngo do okkai tani. Supak tatto, supak tatto. Tani kama upa. Ngo ager ikol gíta. Ager ikol gíta ko male mun luto, ngo yampo atér gísa:yé. Ukum bottak ko pé anna. Ungkumara. Oro gíyéma ngo, direct odo gíngka gíyé ngo. Siyum puisa ai gupé ngo baru. Ukum pulang ko annyi kuru ayo du:bo mulai dagu. Ngo ukum to sin ngo gíangkuma, du:bokuma, am du:bo mara ngo du:bokuma. Du:bokuma aro kuma, amom du:bo tom to. Ngo mamom lagima, ngo mamom lupo sumra kamama. Ngo na ukar kama gílangkan ngo baru lukuto. Talima ngo lo no ngo lo be ka ho. Nung so dulu ma wo tatkun tan talima wo ngo ka tatkun. No ro kan lukun no mina no ro kan ngo gísa agom tak mala to kan no kapil ro kan no gísa to go ngel no kan ro kan no mikpan tulan ngel awa nyilem ba paké no supak do ina ba paman na érang na ai. Kama no érang ba paké gílangkan baru dam lukuto. Ma parang ba no satu no. No na acu ma palan to mane, aku lir no ma paklama, sudah ngel kapa no dan ba ikan bar. No paklama no dolung rang tension no kiya ma paksanam pija. Ira, oko ira no, ira ngé do boldun no mo, ngomin do boldun né. Nolu érang, nolu Korea érang kira oko ma bukan. Aiyé no turla du:lang au kuliram lata ku ngo, jindegi so ngo du:ma bo ngo. Ngo no lata ku, no lata ku, no lata ku, ngo turla du:ma ngo, dadan lo bisu ngo. Ngo mangkolo, ngo mitu, apin domap gítaku ngo, 6 din, 7 din gíyé ngo, apin domap gíta, gídungku ngo. Apin dokop lagi aro, ko kedung ba panam dun. Ngo mobile nan pa:mala in phone mam dun. Ngo mitu guka abo ngo aro ngo pagol pakka ngo mane mitu sé okoin katokuma mane dé. Tadbeg dan. Pasighat no okolo aro né mitten ayo né lusukuto, Pasighat dé né okolo naro bé. Pasighat side dé, ngo amin Pasighat émna kintu amin nang kinmang, ngo ka tadgé kula yampo mang ron yéku, hom bidu go man tadbeng mane. Yampo ro néngku lagimang, ngo gísa:yé ngo yampo aku parile no. Okol mang luyé pun ngo mane. Émeng no luto okolo ngo nom grik sukol gíku kangkana apa sék luyén ngo roke kai ngo. Bulu ngo 7 din.